Iñche ta famngechi may ta kiñe wingka ta feypienew. Fey. Lay tati wingka. Feychi wingka. Lay. Lay tati. Kiñe rupa, kiñe füta trawün mu ta puwiyiñ. Ka kiñe weni, kiñe füta paisano ta petu dunguy. Iñche ta lelipüramyeniefiñ. Feychi wingka ta müley ta famkünu. "Kimfimi feychi dungu?", pienew. "May", pifiñ. Wingkadungufiñ iñche. Fachantü may ta chedungumeketuyu. Iñche ta femngechi wingkadungumekeyu. Fey. "Na kümefuy nga eymi ngülamtuchefulmi", pienew. "Iñche ta femlan", pifiñ, "femlayan", pifiñ. Femlay. "Femlayan", pifiñ. "Doy kümeke fütake paisano ta müley, petu ngülamtuchey. Iñche ta femlayan", pifiñ. Aymün pichi küme duamkünulan. "Femaymi anay, femaymi", pienew. Femay. Fey mu llemay ta ka antü nga peenew. "Femngechi may ta ngülamtucheaymi anay", pienew. "No, femlayan", pifiñ. Pifimi. "Femlayan", pifiñ. "Kullingelmi femafuymi." "Kullingeli ta ka pake, femngechi femkayafun may, pichike ngülamtuchekayafun", pifiñ. Fey. Fey ta feychi domo nga fachantü nga ta tukulpangepeyu nga peñi, epeke na wesa kutranküley tañi ñuke, pimekefeyu, fey nga, "Amuaymi, amuaymi, Juan", pienew. "Amunge", pinienew, wingkadungumekenew. Fey. "Iñche ta küme weningeyu, amuaymi anay, amuaymi", pienew. "May, feman nu", pifiñ. Femngechi may ta amun, kiñe rupa nga amun, pichike ngülamtuchen. "Chew ta kimafuy tüfa, küme ngülamtulay", pienew kiñe paisano. Fey. Iñche ta duamnielafiñ. Fey nga pichike ngülamtuchen, "ka femngechi may ta ka konpayaymi tüfachi colegio mew", pingen. Ka amun. Fey nga meli tripantu re falta ngülamtuchen. Ka amun mu nga, "femngechi may ta kullingeaymi", pingen. Fey tüma ñuwün kay. "Ay, feman", pifiñ. Ngürüwün kay. Ngürüwün. Feypirkey nga ngürüwün ati. Femngechi may ta kullingeaymi. Ka kutranlu nga iñche, femlayaymi. Entupapelnieaymi, pingen nga amualu nga iñche Buenos Aires mu yengealu nga iñche, kutranküney nga ñi nge nga ti. Fey. Kiñe domo nga feypienu: Iñche nga afeltukulayaeyu, femngechi nga ta ngülamtuchemekeaymi, na küme ngülamtuchekeymi eymi, pingen. Fey nga doy küme newentun. Femngechi llemay ta pütrün che ngülamtufiñ, wingka che, paisanoke che, kom ngülamtufiñ. Ngülamtufiñ. Pichikeche, tañi pichikeche ta doy küme ngülamtufiñ colegio mu. May. Fey ta escuela Koywe pingey tati. Fey, fey, fey. Feymu ta ngülamtucheken. Femngechi llemay ta iñche ta fachi dungu ta yenen anay peñi. Fey. Afeltukulayafiñ tüfachi dungu, pikefun. Wechekeche nga pewmangele nga ta yenele tüfachi dungu, na kümefuy, pu peñi. Fey. Küme ngülamtufel tüfa, kümeke dungufel, wesake dungunofel tüfachi dungu anay peñi. Kiñeke may ta kimnolu chem pimekeluchi füta paisano pimekelaiñ iñchiñ. Che ta yewekelan anay, chew rume ta amun mu, chedunguken. Fey ta kümey ka. Chedunguken, chew rume. Pel mu ta fütake paisano chedunguenu, ka chedungukefiñ. Ayekawkey femngechi. Iñche nga pichikechefun. Lelinekefiñ tañi ñuke. Chumngechi ñi epew nentukeyngün tati, femngechi epew ta allkütufiñ fachantü. Femngechi epew ta entunekeyngün tañi fütakeche anay peñi. Feymu llemay ta kümeke longkongelmu, feymu llemay ta yenen tüfachi dungu. ¿Kimfimi tati epew? Kimfimi. Kimnefun fütake epew, pütrünke epew ta kimnefun. Allkütukefiñ tañi ñuke, tañi tía. Allkütunekefiñ. Dungukelan. Allkütunekefiñ müten. Fey ta küme duamnolu tañi ñuke, fey femngechi ramtukefiñ: ¿Chem pimekeymi nga ñuke? ¿Chem pimi?, pikefiñ. Pikefimi. Fey femngechi may ta, femngechi dungu ta dungunen, pikenu tañi ñuke. Ka tañi kukuye may. Ka chedungukeyngün. Chedunguyngün. Re mapuche dunguyngün. Re mapuche dungukeyngün. Che ta allkütukelu. Küme longkongelu ta femngechi yenen may. Iñche nga ka antü nga peñi, femngechi nga ta pütrün ta mongelean pinelan nga ti peñi. Kiñe antü ta chewpüle ta füta chaw nga yenetuanuchi, chewpüle ta yeneanuchi. Fey. Pewmangele may ta kümeke che adümfele tüfachi dungu. Pewmangen. Femngechi llemay ta inaniefuyngün tüfachi dungu, afeltukulafuyngün tüfachi dungu, na kümeke dungufel anay peñi, kom ta newentufuliyiñ iñchiñ, na newenngefuiñ. Fütake paisano may, kiñeke may ta yewentukuwkeyngün, iñche ta paisanongelan, che dungunolu iñche, piki, chumngechi femngechi yewentukuwafuiñ anay. Weñen mu may ta yewentukufali. Fey ta yewenfel. Kewatufe, langümfe. Fey llemay ta yewefali. Feychi dungu. Kümeke dungu yewekele. Iñche ta munmu radio mu ta che dunguken ka pichike ülkantun ta imakefiñ. Kiñeke may ta adümlu tañi, adümlay ta anay dunguchi, femngechi may ta na mañumngeki, na küme feypimekeymi, pingeken tati. Femngechi may ta fachantü tañi dunguafel, pikelafun nga iñche fachantü dungumekeyu anay peñi. Pewmangele may ta ka antü, ka pewliyiñ. Ka pewliyiñ tati. Ka pewliyiñ ta femngechi may ta fütake ngütram ta nentuafuiñ, kümeke ngülam, kelluwayiñ tati. Kelluwünefuliyiñ na kümeke dungufel tüfa. Ta ngellipupeiñ tati. Femngechi llemay feley. Iñche may tañi tüfachi domo wingka domongefuy. Femngechi may ta dunguke, famngechi feypingey ta tüfachi dungu pinekefiñ, petu kimi tati. Kimi tati. Kiñeke dungu müte küme rulpalay, pero chuntepu tañi kimün kimnekay. Wingka dungufel, ka tañi chaw tati wingka llemay. Na mañumniey tüfachi dungu, fey llemay ta feypinenu: "Amun mu eymi radio mu, femngechi rulpanenge dungu, rulpanenge dungu, femngechi mapuche dungu rulpanenge", pienu tati, femngechi rulpanen llemay. Mari mari pu lamngen, wentruke lamngen, domoke lamngen. Mari mari. Inalewfü anülepaiñ, felepuan pikelafun tati. Invitamengen tañi ruka mew, yemenew tañi wentru, feymu ta küpan tati, feymu ta kimün, feymu ta küpan ta tüfa mew. Pewküleiñ ta fachantü, famngechi dungu ta allkütumean pilafun tati. Kalefuy nga ñi rakiduam, chumfim ta wiñofelaiñ tati pilen. Tüfa ta anülepatuiñ ta inalewfü, ta adkintuniefiyiñ tati ko, iñche ta pütrü mapu ta miyawken, kom püle ta miyawken, amuken ta Namunkura mew, ngellipumeken, lukutumeken ta bandera mew. Müley tañi pu sobrino tati, küpakey tañi pu lamngen, trükela mapu ta müleyngün, akukeyngün tati. Invitawküleiñ, amuiñ, kiñe camión niey tañi sobrino, feymu ta amukeiñ ta tüfapu ta San Ignacio. Ngellipumeaiñ piyiñ, fey lukutumeaiñ bandera mew, witrapuwayiñ. Küme ngellipuliyiñ taiñ küme yawam, küme mongeleam, kümelkaleaiñ, tüfa mantulelu ñi epe kutran piyiñ, fey mu ta femyawkiyiñ. Fey mu ta fachantü ta invitamengen ta fachantü, fey ta allkütumean ta dungu chem chumayngün che piyiñ, fey mu ta küpayiñ ta. Mari mari, küme yawkaymi am, feli küme yawey wentru, feli ta küme chumtepu ofrengefule wentru, küme rakiduamkaymi pu peñi, pu lamngen, pewmangen chi küme yawaymi. Adüy tami ngülam, adüy tami ngütram, tata. Mapuche ta iñche, mapuche tañi mollfüñ, mapuche tañi fücha, iñche tañi ngünechen em, mapuchengefuy tati. Feley ta fachantü, pewmangen chi küme yawaymün. Pewmangen. Küme tremümaymün tami pichikeche nielmün, kelluaymün ta Ngünechen, kelluaymu tati, kelluaymu. Kelluaymu, müley ta Ngünechen. Iñchiñ ta kom nieiñ kiñe Ngünechen tañi kelluael, kisulelayiñ tati, müley. Müley tati. Müley Ngünechen. Chayi ta müley trawün che, amuayu pingen, fey ta trafküluwpan, trawün che mülelfi trafküluwpan. Ta kuyfi tañi che dungu wenon, wingka dungu ta rumeñma kimlan, kimlan ta wingka dungu. Che dungu mu tremün ta iñche. Kimün ta che dungun. Kümey ta che dunguy wentru, dullemay ta kümey. Che dungu piñi ta mapuche, mapuche tami dungu. Ka chem ta mülen, pewmangen chi küme yawaymün, müley ta Ngünechen ta kellukonoaymün. Nieymi fotüm, nieymi tami pu che, pewmangen chi kom ta eymün küme yawaymün. Iñche ta füchanawün tati, eymi ta üllchake che. Üllchake che quiere decir joven. Joven. Tayen, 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 marke, tayen, marke, tayen, mar-, kanewe te anta, kanewe te anta, tapetaw konnga, kanewe che wentru, kanewe che wentru. Iñche ta kimlafiñ mapu. Pünapafiñ, pünapafiñ ta kisu yawün ta, kisu yawün ta pu peñi, nien ta weni peñi reke niefiñ ta rume kuñiwfal wentru ta iñche pu peñi, pu lamngen, pu lamngen. Quiere decir que yo ando muy solo, soy huérfano de todo yo. Acá tengo un amigo y eso lo trato como familia. May. Feley tati. Quiere decir la lengua. Feley tati. Bueno. Kiñe rupa may, kiñe pichi mawida mew, anülerpekefuy kiñe ni wingka, kiñe pichi ñi wewentru. Tüfachi dungu fel ngoymantukunieafiyiñ. Ngoymantuku. Femngechi may ta yenieafiyiñ tüfachi dungu, yafüluwaymün, anay pu peñi, newentulewaymün, yewekelayaymün tañi che dunguan mu, na kümeke dungu fel tüfa, peñi. Feley. Pu deya, pu lamngen, kom newentufulmün eymün che dungun mu, na kümefuye. Femngechi llemay ta iñche ta pütrüntu dungun niefun tüfachi dungun mu, mapuche dungun mu, pütrünke dungun niefun. Pütrün ta llemay ta miyawün, completa ñi miyawün. Iñche ta yewekelan tañi che dunguan. Yewekelay. Chew rume ta amun, che dungungeli, che dunguken. Epuke dungun ta nien. Epuke dungu. Che dungun mu ka. Wingka dungun. Wingka dungun ka nien. Kümeke dungu fel tüfa. Fey mu llemay ta kiñeke mu may ta iñche ta mapuchengelan, mapuchengelan, pingün tati. Fey mallmakawingün tati anay peñi. Mallmakawingün. Fey ta kümelay. Kümelay. Chumngechi mallmakawafuiñ iñchiñ. Kümeke dungu ta yeniefuliyiñ, iñche nga femngechi feypinieyu anay peñi, ka antü nga iñche chew pülekünuwtualu chi iñche yengeli, femngechi llemay ta feypimekefuy tüfachi füta paisano yem, feypikefuy, pingeli anay. Kiñe peme ta tukulpangeli, femngechi nga che dungukefuy, chew rume ta amun mu che dungukefuy, pingean tati. Kiñe pe may ta tukulpanengeli, femngechi feypingen. Fey ta kuyfi mu re che dungukefuyngün ta keche. Kuyfike che ta re che dungukefuyngün. Mülekefuyngün ta chew rume ta kiñe ta kütral ta niekefuyngün ta, petu fuwingün tati ka petu kiñe pe may ta petu küdawingün. Fey. Fey mu llemay ta feypimekeyu anay peñi, epewke dungu ta dewmakeyngün, ayekawkeyngün, femngechi may ta kisu tañi nütramyeway, kütraltunay tati. Kütraltunay. Petu puwiyngün. Femngechi may ta kuyfike che femkefuyngün. Ey. Iñche ta anüleken tañi ñuke mu allkütunieken, tüngürüwün kay pu allkütuniekefi. Allkütuniekefimi. Feymew llemay ta kisu ta ngülamtuwün, ngülamtuwün kisu, longko mu ta puwi. Ey. Femngechi llemay ta yeniefiñ tüfachi dungu. Kiñe püle may, kiñeke dungu ta ka petu ngoyman tati, chofre ta amulu tañi longko mew. Pütrünke dungu ta ngoymanetun. Kiñe püle may ta femngechi dungu llefael may pikefun. Ngoymekefun pütrünke dungu. Ka tañi raki mu tati. Ey. Ngoymanentunen. Kuyfi, kuyfi, chew rume ta rakiken. Rakikeymi. Rakiwfishakefun. Fewla ta femwelan. Rakikulliñken. Ey. Che dungun mu? Che dungun mu. Rakikulliñ. Kiñe, epu, küla, meli, kechu. Ey. Ey, femngechi may ta. Iñche ta femngechi femmekean, femngechi ngülamtuchean, pikelafun kuyfike che. Kuyfike femlayan, ngülamtuchelayan piken. Ey. Welu tañi feypingen, ngülamtucheaymi, ngülamtucheaymi. Femngechi may ta, petu may ta, fachantü may ta ka che dungumekeyu tati anay peñi. Ey. Pewmangele may ta tüfachi dungu tami pu che, kom allkütayngün ta tüfachi dungu. Ey, allkütayngün. Bolsón mu ta anülepan tati. Ey. Kom kimkantullayngün may. Na ayüwkefun ka antü nga chumngechi chumkünuafunchi, kom trawükafuliyiñ. Ey. Chew rume amuli ka tañi peñi, amuaymi pingeli, chumngechi rume ta amukayafun tati. Chumngechi rume ta amukafun. Ey. Na ayüwmaniefiñ tüfachi dungu. Ayüniefiñ tüfachi dungu. Ayüniefiñ. Femngechi llemay ta ka tukulpanieafiñ. Trafia nga pewmapen, ilotumekepefun, fachantü may trürüy tañi pewma, ka ilotuiñ tati. Ilotuiñ tati. Trürüy tañi pewma. Chumchi nga allkütunenu ta fachantü. Iñche ta kisu felelayu anay peñi. Feley may. Kisulelayu. Kisu ngünewkülelayu tati peñi. Femngechi felelli may dungu anay peñi. Kisu ngünewkülelayu. Chumchi may ta tüfachi dungu yeneaymün pineeymün ngati. Femngechi may ta yenieyu tüfachi dungu anay peñi. Na kümeke dungu fel tüfa. Kümeke dungu llemay fel. Ka tami kompañ llemay ta müte kimlay, kam petu kimi. Kimi tati. Kümeke llemay tañi femngechi tañi allkütuniepaeyew ngati peñi. Kümeke llemay. Iñche ta mañumniefiñ. Mañumniefiñ tañi allkütuniele, kimkantu dungule, na kümefuy tüfa. Femngechi may ta rakiduamken peñi, ka antü nga amufuli tañi peñi, tañi ruka mew pingi tañi peñi, ka amuli femngechi na kümeafuy. Piken tati, tukulpaneken. Petu mongeleli, amulliyan may. Amulli tati. Iñche nga femngechi feypiken. Rüf ta mongelelan, mongean, pinelan. Iney antü may ta yengepayan. Welu tüfachi dungu, rume feyentungele na kümefuy. Kiñeke wechekeche rume küme longkongele, yenefule tüfachi dungu, na kümefuy anay peñi. Kümefuy tati. Kümefuy tüfachi dungu. Eymi llemay ta yeneymi tüfachi dungu mew, na kümey tami dungu anay peñi. Fey. Yenefimi tüfachi dungu. Yenefi tati. Kisu ngünewlaymi ngati peñi. Fey. Femngechi llemay ta yeneymi tüfachi dungu, kümeke dungu peñi. Fey mañumküleyu tati anay. Pewmangen küme yawaymün, kiñe dungu miawaymün ta pikeiñ. Mari mari pu longko, felepalu tüfachi trawün mew. Mari mari pu ñaña, pu lamngen kom, pu wekeche feley, domongey, wentrungey, trawülipay tüfachi trawün mew. Mari mari kom pu che. Pewma ta küme tripangeay tañi küdaw taiñ pu ñaña, pu lamngen felepay, küpali tañi küdaw, kiñe antü fütra dewmay müley ta küdaw, fentren küdaw palngey, fey falilchi küdaw may tati, fey ina küdaw may tañi dewmangeael ta chem rume, pichike müley, welu küdaw may tañi dewmangeael. Feymew ta femngechi falingele tañi dungu yemeluy ta femngechi dewmangen, küme tripange tañi dungu kom tüfachi pu wekeche felepay, kiñe ta tremcheley, fütrake che felepay kiñeke, Küpalngelu ñi küdaw. Küme tripangele tañi dungu mu engün, feymew ta iñche ayüwün wiñopatuay tüfachi mapu mew, trawülepaymün ta tüfa. Fey newentuwküleaymün, ayüwün felepaymün ta tüfi. Fey femngechi kangey, femngechi akuymün, femngechi ka wiñopatuaymün, fey narüfütuaymün, meputuaymün tami lepün, tamün peputuan tami pu che, peputuan tami mapu, peputuan tami mapu mew, tami ruka mew, feley tami lepün tati, welu pewma ta küme piamuaymün, küme newenieaymün tami fempiawen, fey kimün reke ta tüfa llowpamen ta dungu, fey aftuaymün ta tüfachi dungu, niewelay küme ngülam, niewelay küme nütram. Fey pewma reke rume ta femngechi feyentuniewelay wingka dungu, femngechi wingkawtuy tañi pu che tati domongen, wentrungen, pichikeche, fentren müley, pütrüley ta pichikeche. Fey kimlay ta dungu, otremngechi reke ta che dungu, otremngechi reke ta mapuche ngülam ta tüfa. Fey ta fülkonpañi pingelu ta iñche mew. Wetuley, püchü püñefeley, domongey, wentrungey, pichikeche pütrüley, femyawey, angkan tukelu reke femyawey pichikeche, femaen ta küme che feley ta pichikeche. Iñche ta fey tañi rakiduam, iñche tañi piwke mew ta feychi rakiduam, iñche tañi longko mo feychi rakiduam tripakey fey ta femngechi, femngechi dungun ta tüfa. Namun kuya, namun kuya, namun wentru, namun wentru. Fachantü ta mülepaymün ta waria mo. Müley itroke metatu, müley kom püñeñ küpalu waria mo ka mapu küpalu. Fachantü ta femngechi müten ta mülelaiñ. Eleymu ñi chaw ñi ñuke metatuel, eleymu ñi dungu. Mapuche ta iñchiñ, feymu ta kom mapuche ta trawületuy. Küpali ñi küdaw, küpali ñi artesanía, küpali ñi kom küdaw ñi dewmakel, kuyfike che ta femngechi ta mongekefuy, kake che ta wingka mew müten ta trapeluwlafuy. Eymi kay ta. Falepatiñ, fey mawida mo, feley. Fey mu tati witrapatiñ, ramyepatiñ taiñ ngellipun mo, müna admu tati fücha ñaña. Feley tati, fey. Chita falillu, fey ta küme admu tati fa. Fey llemay. Famut may ta Sengiñ kushe piam ta müley, müley ta pillañ, Lanün kushe pikey ta iñchiñ. El verdadero nombre dicen que es Feñiñ, porque mantiene toda su riqueza, mantiene toda su naturaleza, toda su vida, toda su medicina, todo lo que le corresponde al pueblo mapuche naturalmente. Fey, eymi kay ta rakiduam. Y newen, newentuleal, küme nütramkawal, norküleal rakiduam. Kiñe küme nor rakiduam nütramkawliyiñ, kelluwliyiñ dungu mo femngechi mo monturputuaiñ mapu chumülken antü, ñaña. Feley tati. Fey ti wesake wingka ta fente kuykuytufingün ta pillañ, kuykuyfingün ta mawida. Fey ta femnoflangün tati, fey engün may ta angkümpayngün ta mawida, angkümpafingün ta lewfü, lafken, witrunko, wüfko, ngewetulay ta fante ko mo. Ngilliw may angkütuy, ngewetulay, küme fünwetulay pewen. Itrofill mo, kom mapu tukupayngün chumechi makina yengün, fey engün ta angkümpayngün ta mapu. Anümpafingün ta wesake mamüll, anüm angkümmapupelu ka. Fey mu ta wesa felewiyiñ ta iñche engün. Pero feley tami dungun, ñaña. Ka müley ta che kalelu tañi rakiduam, yanakona pikefiyiñ ta iñchiñ, fey ta kawelulniekefuy ta dungu ta kiñeke mu ta iñchiñ taiñ mapuche rume wecheche taiñ. Ka fey. Feley, afkadi ta wingka, fey ta wecha felekefuy. Welu pewmangen piay elchen chaw elchen ñuke, wenu mapuchewen, mapuchewen, mapuchewen chaw domo, weche wentru, newenmanieaiñ mo, elunieaiñ mo tüfachi newen trawüleael, pewmangen ka tüfa mo doy alü trawaiñ. Pewmangen küme dungu. Pewmangen. Ngellipufiñ ta elkelu tañi püñeñ, elkelu tañi fotüm, elkelu tañi mapu, elkelu tañi ko, elkelu tañi lafken, mongepeyem tati, rakiduampeyem tati, püchükümuwpeyem tati, trekatupeyem, newentupeyem ta lelfün. Wechu wingkul rupuy ta che kom püle ta ngüneltuy tañi lelfün, feymechi umay ta. Feley ka, bueno, chem mapu wentru tüfa, may ta akun, ñaña, may ta küpan, pero may kom newentuleiñ tüfa, fachantü may wüdaletueiñ tüfa, müley ta wenu chaw wenu kuse, fey müten kimniey tañi elwelu tañi rüpü, elwelu ta kom tañi kimün. Fey na, fey mu ta feley iñchiñ. Feley. Wesa feley ta mawida tüfa, müley ta pillan kuse pillan fücha, Feyiñ pikey ta mapuche, el volcán dice el wingka. Fey. Bueno, chemuchi ta wesa feley, fey mu ta lukutukeiñ, fey mu ta lukutuiñ iñchiñ. Feley. Newentualu ka akuy mawün, kümey ta nagün mawün. Iñchiñ tañi akupe mawün pifiyiñ, fey mu ta akuy piren, piren ka pillan mew. Iñchiñ tañi adkünun, fey mu ta adkünuay tañi wenu chaw wenu kuse, akuy ta piren, akuy ta mawün, kümey ta ayüwleiñ tami pek. Ayüwün, küme tripay tañi ngellipun dungun tüfa, ta küdaw tüfa. Kuñiwley, kuñiwley ñi ka, wingka müten ta mekey awkantukey tañi lil mew, tañi kom mawida mew, porque wingka, fey ta feypileiñ iñchiñ ka, pewmaen, kamapu amutu awkantun wingka pileiñ, fey mu ta nieiñ ta ngellipun, pewmaen ta, fey mu ta newentuay ta pillan, newentuay kom mawida, chemuchi ta angküy ta mapu ka, wingka müten ta awkantulnieiñ, porque kom ta kom mew, ka mawida mew, piren mew, kom. Fey ta katrütuaiñ ka. Fey ta. Kom ta kawüleiñ, fey mu ta katrütuaiñ, katrütuaiñ wesake dungu, wesake ifitun. Fey llemay. Fey ta müten pequeña, may küme puwel. Fey ta may. Moliendo los piñones con las piedras, que sería mülan ngilliw, kusi mu. Tañi domo lamngen ta petu mülan ngilliwi. Kuyfi kay püle mürken ngilliw dewmangi, püdam korü, dewmangey chume ka refüntu, ka ta kimngeweley iñche rume ta rume chofüwen, kuyfi ta tremolngetuy che ta. Pütrüke pitrawkefi ñi pu ta fillke antü reke. Mürke ngilliw, mürke ketran, ñi lukuka, kapüra lukuka. Pütrüke noltrawkefi ñi pu ya fente ñi küdawfiel ti katutu dewman mürke. Mülan ngilliw, mürke ngilliw, chaykañal pikefingün. ¿Chem am ta chaykañal? Chaykan ta mürke ketran ka mürke ngilliw ta. Liwen ta dewma pakefi ta kiche. May. Ese era el desayuno. Chem katrükan cebolla ka chicharrón, chinchingka. Chinchingka. Y ta pavo, cazuela. May. Y este, chaykanka. Y ta dewma. Ta petu wewey paneli ñi chaw ta iñchiñ ta newe duamtukulafiñ ta dungu, kom trufentuniefiñ reke. Femi. Femnofiñ iñchiñ ta. Doy wiñotuflu iñchiñ, iñchiñ rume ka. Pu fotüm, pu kake ñawe, kake fotüm. Kom llenofle dungu, welu iñchiñ ta femnoflu ka. Fey. Fente. Küme llemay tati, küme tami femngechi konümpatufiel tami kuyfi tami felekefel. Iñche ta newe, ella üllchangelu iñche am tripalu iñche tüfachi mapu mu ta newe kimpalafiñ reke. Kümeke ka lliekefun may, ñi mürkekefun ka, este, chem, mülan ngilliwkefun, welu dew tripalu iñche ta ka femngechi upenentun reke. Tüfa may ta pichike wiñoduamameketun, ngillakefiñ ti ketran, te kiñeke mu ketran korü ta dewmaken ka, kenkülen korü, este, ta we tripantu mu nga, este, chemiyiñ, dewmaiñ deñe korü, ngilliw, pulelfiñ. Ta müley pu che ta kimlafi femngechi iyael. Ta pichike kimeltukufiñ feychi. Ta küme llemay tami femngechi dungun tati. Ka pewmangen ta femngechi doy elunetuafiñ dungu, elunetuafiñ taiñ pu püñeñ, pu wekeche llemay. ¿Chem am tati pituyngün? Ah, chew ta küme afuy. Kümelay pituyngün ka, illamtufingün, re wingka iyael müten femngechi kimpafilu engün kay, iñchiñ müten ta ka pichikenekaiñ taiñ femngechi ñi amultukufiel pu wekeche ka. Mamá, fey dew tami tüfa. Wen, küme sakellufiel ka. Wülata, dewmanekay tami mushay. Fotray. Mushay. Fayay ka. Tüfa tañi ñuke petu mushay dewmay, chayi trafia ta sholkiñ ngilliwmekepey. Kiñe challa ngilliw wadkümtukuy ta sholkiñ ngilliw, kelluyepefiñ. Chay may ta wadkümfi tati, dew sholkiñ ngilliw ta wadkümtukufi ñi mülan ngilliwal. Ta pichike kelluwpeyiñ tati femngechi, femngechi petu dewmanentuy taiñ mushay. Lika, epulepay am tati epu nentun ay domo püñeñ, kellupeetew. Ñi fallpemnaglen ta pikela, feypitunienew tañi allküetew, fey ta kintuwülün tañi epu püñeñ. Ñi ta femnaglen tati lelfün mew, fey ñi patron mew ñi ayüwün antü ta rupaken. Fey mu may ta pichi dewman ta moshay pi. Wiya kay epuwe mu nga tranan charkipen nga ka pepi dewmaperki nga ka charki ta ilokawell charki ta pichi elunen, wardanen pienew ta, trana ahmi pienew, trana charki mekepen nga. Fey kümey tami dungu taiñ dunguwküluwün mapuche yem ta iñchiñ tati wingkangewün mu ta mapu, waria mu ta ñamlewi takeche yem, fey may ta kom ta kulpali tañi ke dungu ta che. Mongewi llemay aliwen, pewi aliwen manzana, kümewelay tañi felen. Ngamchemüñ piru ta konpay, fey ta niewelay ta che küme kongi. Kuyfi dungu ta felepefule yem, pofrengelafuy ta che yem, kuyfi ta küme femngechi tañi elketu ñi takeche yem ta sembrawüy, ngamchem ta ñi kongi, femngechi mu ta mongelekefuiñ. Re wingka iyael mu ta ikelafuiñ, re mapuche iyael ta rulpafuiñ ta antü. Femngechi mu may ta felepey ñi kamapu ta femi wentru tañi püñeñ ka kiñeley ñi püñeñ kamu. Feymu ta kiñe duam, tunte weñangkülen mew, wiñoduamngetun. Fey kümey tami pin mama, iñche llemay femngechi petu kintuwülen tañi epu fütakeche, ñi ñuke, ñi chaw, fey müten upenngelay che dungun, ka mu ta mülepan mu ta re che dungupaken tati. Ñi ñuke ta kimfuy dungu, kimpafuy ngellupun dungu, fey mu miyawkefuy ñi kushe chuchu yem miyawülkefeyu, tañi lamngen llemay ta afkentu shiweñkiyawkefuy tañi kushe chuchu yem, fey mu kimpafi ka dungu, kimpafi kom ngellupun dungu, fey ta ayüwlen fachantü. Petu piren kom femngechi püla nagli mapu, welu kümi ta pirenofle kay ta mülelafuy ko, ngenon mu ko kay ngelay ta mongen, fey mu ta chumte küdawngellefle miyawün mu wekun, femngechi trekayawün mu lelfün mu, fente küdawngi, welu piren, este, feykay ta ka femngechi müley ko, kom müley mongen, müley kachu, müley kom femngechi müley pichike kulliñ, fütake kulliñ, femngechi peneymu mongewe pu pu püñeñ tüfa püle. Feli ka lamngen, weñangkünuwi nga ñi amun tripantu, amun küyen, amun ena, rupalen antü, rupalen tripantu nga ti, nagli nga, küpali nga ti, palu, tripali nga, wüle nga ñi fewesa felerkon pu fotchen kuñawe, wesa nga kom ngamfill kutran, mali kutran, kimfalnolu nga kutran, ngamfill newen tripay, kefi nga ñi takeche wüne, wünelewma dungu mu, ka nga ngamfill. Mu kulfükaymapay mu nga ñi lelfün, ñi kom nga ñi mawida, nga ñi itrofill mongen nga ñi elelngen nga ti, welu mapu nga feli, fentechi mawida müli, fentechi llañ mawida müli, wüfko, kushe wüfko fücha feli, menoko, kushe menoko fücha feli, lewfü, kushe lewfü fücha feli, lafken, kushe lafken fücha nga feli, kom nga ñi mapu nga müli ati. Fey müten nga newentulelu nga ñi lelfün, newentulelu nga kom nga ñi kachu ñi newen ati, welu nga wingkangewen nga mapu nga ati ngamfill, ngamfill küdawmafingün nga mapu, kom witrunko, kom menoko, kom lafken nga ati, kañpüle nga witrupe nga pifingün nga ati. Kom awkantupayngün mawida mu nga ti, iñchiñ nga ngenngeiñ nga mapu mu pingün, welu nga felelay nga ti dungu, welu nga femngechi nga petufi nga kiñe küme lelfün, kiñe küme witrunko, kiñe küme kachu elungetuiñ ka antü, wente rupaiñ nga ti ñuke, wente rupaiñ nga ti chaw, kisu nga ñi kewün, kisu nga ñi mellkün, kisu nga ñi rakiduam nga ti, dunguñpewleken nga ti, petu nga mongeñpeniew nga ñi pu fütakeche. Trürkelkeley nga rakiduam, welu nga feymu nga femnagkünuwpelay nga che, iñche nga, welu nga nentulan nga chumten kimün trürkelkeley, iñche nga chumten nga ñi kimel nga. Mongeñpewleken, kisu nga ñi ngünew nga pelafi nga küdaw, kisu nga ñi ngünew nga pelafi nga kiñe küme mongen, yafütupeyi nga pingi, kisu nga ñi ngünewnon. Penengi nga metatun, kisu nga ñi ngünew nga pengelay nga metatun, domo engu nga kinturpiñ, yom kalül nga kinturpiñ, pingu nga fütakiñ rakiduam, welu nga chumngechi nga küme nga femngen, küme nga kintuwülngen, küme nga kimanienew ñi pu lamngen, kiñe kalül lamngen, femngechi weñangkünuy nga dungu nga ti kom angküy, angküy nga mapu, rakiduamwelay iñche mu chengapuwi nga mapu keley, welu nga pewmaen, welu nga tati rakiduam chumten, chumten kimel nga dunguñpewleken nga ti lamngen, ta eymi llemay femkonlepuymi nga rangi, rangi wingka mu nga ti, lof wingka mu nga femkonlepuymi, rume no küme montulen püle kom dungu piken ti sueño no na felele ñi lamngen, kiñe kalül lamngen piken sueño no na kintuleafiñ fati no metatun nga ti piken, kisu nga dunguñpewleken nga ti, feli ñi pu fütakeche nga rume newenkonley piken nga ti. Ti pu wentru piel nga dungu, rume ta doyke doyke inatuafimi ta dungu, kuyfi mu ta kiñe rupa nga ipiel nga ti adümulan nga ñi chumngechi nga ñi dunguael, ñi traftuafiel nga dungungen mu piel nga ti, welu iñche nga ipiyu, puwle nga antü nga wiñotutuan nga ñi dungu piyu nga ti. Felerpuliymi nga, pewmangen elungetuaymi kiñe küme rakiduam, kiñe küme kewün, kiñe küme nor rakiduam, nor piwke elungeiñ, liftu piwke, liftu rakiduam elungeiñ, müley refle, retritun piwke, dunguyewün dungu nga mülekellefle, kayñetuwün nga mülekellefle, welu nga pewmangenokünuwle kiñe kom wesake dungu mülekelu nga ti fentepu wentru piel nga dungu, kiñe epu nga dungu dungunetuyu nga fachantü nga. Fey kümey tami pifiel lamngen, eymi llemay tüfa mu küdaw mu feleymi, miyawimi, ka inan longko feleymi tüfachi lof mu, comunidad pingi. Pewmange llemay femngechi elunengeymi, newenmanengeymi tati kisu tami ngünewün ta femngechi witrakonlaymi feychi dungu mu. Afkentu nga femngechi kimpafimi ti tüfachi ñi chumleken mapu. Kiñeke llemay trürentoflu ñi dungu engün, welu trekay reke engün, doy inantukufingün koylatun dungu femnoflu nga tüfachi mapu mu. Inakonlen mu wingka mu, wingka reke nga femyawti nga ñi dungu engün re koylatun dungu mu, ka ti welwel mu, fey mu ta doy faliltufingün. Fey ñi duam mu tamu femngechi kintuwülpakefiñ tüfachi mapu, ta rakiduamken tati chem mu tañi felen ta pu che, welukentu tañi üñfituwün engün, ütrütuwün engün, ñi küme trokiwtuafel engün, fey ta mülepimay antü tañi feletuael engün, welu ka kimwepalafiñ tüfachi mapu mu ñi chumngechi ñi ngellupukefel engün. Ta kuyfingetuy nga ñi mülekefel ngellupun pingi, ti wüne longkolewma Feliciano Linares pingi, fey niekefuy ngellupun pingi, dew faltalu may ta femngechi ñamnagtuy feychi dungu. Feychi dungu müten, ngellupun dungu mu femngechi yafülnengey nga püñeñ. Kañpüle llemay miyawken iñche, konken ngellupun mu, femngechi kimpafiñ kake mapu nga pichike che, pichike üllcha, pichike weche ta ayüfingün ñi femngechi feleal ngellupun dungu, fey ta müna Afmafalngi, fey ta feymu fele ñi pu che pikefun tüfachi mapu mu, tüfachi lof mu, fey ta kangetuafuy tañi felen engün pikefuy tañi rakiduam, feypiduamken ta iñche, kaletuafuy tañi mongen engün pikefun, welukentu kelluwtule engün, welukentu kümeke dungutule engün piduamken ta iñche. Fey ta fantepuy llemay taiñ nütramkan ta tüfa, fachi domingo antü mu tati feleiñ ta tüfa mu. Mülepan tañi fütakeche ñi ruka mu, fey ta petu pireni llemay wekun, pülang nali ta piren tati. Welu fey ta felekeflu kay kuyfi, kuyfi may ta doy fütakerkefuy ta piren, dew konpay ta trafkem, kechu küyen dew konpan mu tripantu wingka mu, fey ta miyawngekelafuy tati fütaken mu piren. Tüfa may ta müte pirenwelay tati. Tüfa kiñe semana ngepelay nga ñi fewla nga ñi pirenpan, wella konpalu trafken ta pirenlay pingün, feley llemay ti ko, pichike wüfko, pichike wütrunko ta nielay ta ko tüfa fantepu mu. Pirennole ta wesa feleafiñ walüng, fachi walüng rupaiñ kiñeke, kiñeke lof, kiñeke lepün mu nielay, niewelay ko. Fey ta wesa feleafiñ pirennole ta, kuyfi ta fentreke pirenkefuy ta, fey llemay mülekelafuy. Mülekefuy ta kom walüng ta mülekefuy ko, tokoyan, tukawam, kom, semprawm, pu kañngu, ñi küchatual ñi mapu, kom may puwkefuy ko. Kake walüng ñi tañi feytun ñi newe no küman ta ko, fey müllemay ta. Awkantupalu kay pu kake ülmen che küpalu kake mapu, ka mollfüñ che, welu ta wesa felerpuiñ, inaye ta longkolerpuiñ. Bueno, kümey tami pin, lamngen ta. Kümey tami chismu tami inafmi tati waria am tami leymi. Kümey chismu, iñche kay ta ayükefun. Kelluelu tañi pu püñeñ, tuntelay kintukulel tañi meli pu püñeñ. Chuwta tripan kay pilekefun. Feychi rakiduam mülekefun, pero küme rakiduam nieli ñi püñeñ, eluñmangeli kiñe küme longko ñi rakiduamam, kiñe küme piwkelu nge engün tuwman. Epu wentru püñeñ ka ñi epu domo püñeñ. Fey nüpalin may ka loma püpay, upelayaenew kay piken, müchin piken ñi ngellipuñmawün wütratripan mew. Mey tamu wütrapalen mefi. Ngechi mu pichike dungu wüluwi nga lamngen wen, fey nga kümey. Wesa dungu no, wesa piwlayngün tati, dewmankey ta pewü küme rakiduayngün, küme rakiduamtuayngün, kechuwayngün ta chem dungu rume. Yafütuwmekelayngün, iñche ta fey ta ayülan tañi yafütuwmekelen pu lamngen, kom tañi pu püñeñ. Chengechanen pu lamngen ta fentepewkelay rume. Kümey tami pin, mama, fey ta tüfachi dungu ta tüfa müten ta mülenaglaay tati. Kake mapu ta puway, femngechi feychi küdaw miyawlun che ka kimeltukuyawülfiñ, petu trepelfiñ pu püñeñ, fotüm, mapuchengeiñ pikafuyngün, welu puwelay ñi dungu engün, ketronagümeymangen reke ñi kewün engün, fey mu ta femngechi ta feychi dungu mu ta miyawün ta iñche. Mangele may ta tüfa mu ta petu amulniekafiñ ta tüfachi dungu taiñ mapuchengen mu. Kümey tami pin, mama. Fentepuy llemay. Fente may. Mira may püle may ka. Kote mi ta kuwün tati ka, miyawün, wütrapay mi petu taiñ mongelen mu. Fentepuy, mama. Bueno. Fey tañi pu choyün ñi femnieel tati küme dungu mu, küme nütram mu, petu entregantukun chalitupel wenu kimün Chaw mu, peñi. Welu Dios adnenu, manikanenu, kisu ñi rakiduam mu, kisu ñi dungu mu, fey famngechi witralen fachantü, fey fachantü tripaluwal ñi chalikun pilen ta peñi. Pewmangen küme tutelean, leglean, feyentunieanu iñche awa kay ñi witranieetew. Yenieanu wente wenu mu, alofwe wenu mu, riku wenu mu, pu ultanu, pülli wenu kimün fücha, pülli wenu kimün fücha, newenmanieanu, yafülnieanu, kosalnieanu, rumel, fey tañi yafkati rakiduamngen. Fey mu newentulen kom ñi pichikeche, kom niepürafiñ tati, küme dungu mu, küme rakiduam mu ñi nütramtukunon. Feley, felepe peñi rakiduam. Dungunkawün, adünkawün mekeiñ tati, kom kutrantuleiñ piwke, kom famngechi kuyfi elfi ñi dungu, kuyfi tranakünufi, welu fachantü wiyafoley ñi wenuntutun ñi dungu, entregatal wenu kimün Chaw mu, azul wenu Chaw, azul wenu che, wir wenu, nük wenu, awa wenu mu, kom ñi entregatal ñi dungu ta, wenu Dios Chaw ñi adneletufi ta chilu, kisu ñi poyen piwke, kisu ñi sakin piwke mu, fey ta femngechi felen fachantü, peñi. Gracias. Fey tüfa we miyawürkeymi peñi, pewmangen küme tripaiñ ka tüfa iñchiñ tüfa. Afkentu kutrantu piwken mu, kutrantu pülli mu nentunieiñ dungu tüfa. Yafkalekeiñ Chaw Dios mew, kulpalekerkeiñ, kuyfingeturkeiñ kulpamum, awelutuwün mu, antikutuwün mu kulpaiñ ka. Fey mu may fey tachi dungu mu konkülekeiñ, kulpalekeiñ tati, afi ñi wünen, afi ñi chaw. Newkelafiyiñ tüfachi dungu, tüfachi lukutun, tüfachi avisan, tüfachi wewpin, tüfachi chillkatun, pin ta müley, müte wenu mu, rangiñ wenu mu, azul wenu mu, kachu wenu mu, miyaw wenu mu, awka wenu mu, lulu wenu mu, tralkan wenu mew. Fey mu ta tuwi ta, fey tachi dungu ta müley ta tüfachi lepün mu, tüfachi wayon mew, tüfachi lila mew, tüfachi raya mew. Dios taiñ eluetew ta iñchiñ. Dios ta kimeltukeiñmew. Dios ta eleiñmu ta pewman. Dios ta eleiñmu ta witan. Kom ngünel ta elueiñmew, femngechi taiñ ngüneltuael ta kulliñ mew, ketran mew, mapu mew, mamüll mew. Planta mamüll ta müley, anümka mamüll elel ta Chaw Dios. Kom ta wülpefulu ta kuyfi reke, kom mamüll ta fünperkefulu, kom kachu ta wülperkefulu ta küme rayenngepelu, tüfa ta femngewelay. Kulpaiñ ta Dios mew, fey ta wiñowitrañmangeiñ. Wenuntupatuy ta kom. Kimwelaiñ, küme kimünngewelaiñ, küme kewünngewelaiñ, küme longkongewelaiñ. Inalafiyiñ ta dungu, inawelafiyiñ ka. Fey kulpan mew wiñowitrapatuy taiñ kimün ta Chaw Dios. Entuñmapatueiñmew, llochokapatueiñmew. Fey ta taiñ piwke ngewelay ta kimün, ngewelay ta küme mollfüñ, küme rakiduam, küme kimün, küme ngülam. Fey mu tati ngewekelay ta küme dungun, küme ngütram, küme adkintuwün, küme mankuwün, küme chaliwün. Ngewekelay küme witrañmawün, küme reküluwün. Re kisuke ngülamngetuiñ, re kisuke kimünngeketuiñ. Awelutuwün mu, antikutuwün mu feleperkenolu. Kiñeperkelu ta kimün, kiñeperkelu ta ngülam, feyentuwperkelu ta antiku pu peñi, pu deya, pu ñuke, pu malle, felelu ta kuyfi mew, feyentuwperkefulu, tüfa ta feyentuwewelaiñ. Pewmangen ta feyentuwtuafuiñ taiñ pilen mu may, trürümtaiñ ta küme dungu, küme ngülam taiñ pin mew, fey mu ta famngechi yafüluwmekeyiñ ta kutranngey ta kutranngekechi mekeyiñ taiñ yafüluwün ta tüfa, re weñangkün mu llemay. Weñangkülekeiñ ka ngümawtukeiñ. Llükakefiyiñ ta Dios, weñangtukefiyiñ taiñ felen. Iñchiñ ta pewelaiñ ta küme dungun, küme ngülam, küme ngütram, küme tripantu ta ngewelay. Küpay ta wedake tripantu. Kom üñfe ta konpay. Kom üñfe ta willukonpay. Ketran mew, kulliñ ta konpay ta üñfe. Fey taiñ mandaletew ta Chaw Dios, kiñe no rume ta mandalafuy, chem peñiwiñ ka rume ta femngechi femaiñ, afay taiñ ketran, afay taiñ kulliñ pilafuy. Por ahí nomás lo dejamos, por ahí, don Evalio. Ya. Porque, gracias. Eukayal peñi, fey fentepuay dungu. Como así lo es. Mari mari chachay, eymi entuyawülmukeiñ ta tüfa miyawkimi, mapuche dungu ta levantayawülkimi, witrayawülkimi ta, iñchiñ ta amu ta witraliyiñ, lukutukeyiñ, ngellupikeyiñ, koyawtukeyiñ, wewpitukeyiñ. Acento eymi chem may femyawimi ta tüfa, chalituaeyu, iñchiñ taiñ chaw ta elelürpuyiñ ta tüfachi dungu, feymew ta witraliyiñ tati. Ngellupikeyiñ, sufrikeyiñ, kutrantukeyiñ taiñ piwke. Ngewelay ta küme kimpeñpewün, ngewelay ta küme tukukawün, küme ketran ngewelay, ngewelay ta küdawtuwün, fey mu ta weñangküleiñ. Femngechi taiñ perden, perdekey taiñ kulliñ, feychi dungu ta tüfa trawüleiñ, presentamekeiñ taiñ bandera, kom taiñ aliwen, kom taiñ rewe. Wüne ta felta tripantu, küme ta felta küdawtuwün. Wingka dungu ta küpaley, llükaniefiyiñ kom. Iñchiñ ta kisu ngünewülelaiñ, Dios Chaw ta nieiñ, Dios ta eleiñ. Feychi dungu ta iñchiñ ta llükaleiñ, trawüliyiñ ta tüfa. Füreneliyiñ mu ta Dios Chaw, wiñokintuafeyiñ, pepayafeyiñ, eluafeyiñ mu kom küme küdawtuwün, küme felen ta feletuafuiñ. Feychi dungu femyawülmu iñchiñ tati. Muchas gracias. Hasta ahí. May tati. Gracias por la señora, el hijo. Felen ta tüfachi lelfün mu, felen mu ta dungu, müleken mu ta lukutun dungu, müley tañi fotüm, müley tañi domo, tañi domo mu ta choyüy tañi fotüm. Pewmangen may, feypiken ñi rakiduam mu, küme chipaafuy fotüm, küme longko may nieñmaafuy kan antü ñi pin mu, fantepu felepaiñ ta tüfa, elchoynen ta iñchiñ, taiñ füta Chaw ta elelelpaiñ ta tachi dungu, kisu ta ñamkületuy, fentren tripantu ñamfuy ta tachi dungu, newe küme adkintuwtulafuiñ. Iñche amuiñ trufulmawtufiñ taiñ lukutuwe mu, küme nortulafuy taiñ rakiduam, welu tüfa eluwtuiñ, dungulkawtuiñ. Fey mu ta fantepu ta faley ta tüfa, fey tachi lukutuwe wenu arpüw aliwen müchaw mu ta feley ta tüfa fantepu. Pewmangen may küme chipaafuy piley ka, amuñ pichi rume fütufuy taiñ rakiduam, amuñ pichi kürumaletufuy. Fachantü fey doy ñi duamülngetuy, küme antü ta lofküpatuy, petuiñ taiñ asul wenu. Nagkintungepapellelaiñ am, fey pelotungepaiñ ka, fey mu ta fachantü ta feleiñ ta tüfa, pewmangen ta küme chipaiñ ka. Fey tachi dungu mu ta feley ta che, re kiñe dungu mu ta felekelay. Küme tremon piwke, tremon longko, küme piwke, küme külfün piwke mu taiñ felemual, feychi dungu ta felekey ta tüfa taiñ chengen, fey mu ta femngechi feleiñ. Iñchiñ ta kisu mesi wüla mesilafiyiñ. Dios ta trürümeymu, Dios ta famechipaleaymün, iñche ta trürümuwayiñ. Lukutumekeaymün tamün piya wingkul mu, tamün piya lelfün mu, pünotulelfünaymün. Püraymün tamün kawellu, rupaymün, chalitumün. Pin dungu mu ta ne tukunelngey taiñ piwke mu, fey mu ta fachantü ta yafüluwküleiñ tati, welu tüfa ayüduamünngey, fey mu ta feley. Küme familia, küme longkongeael fotüm ñawe, küme kewün wentrungeael, küme rakiduam wentrungeael, küme yawle ka mapu tukulpan wentrungeael taiñ fotüm. Feychi dungu mu iñche yafüluwken, ka ñi pichi domo ka küme longko ñi niemuael, ka ñi domo füshkün piwke mu, newen piwke mu, tremon piwke, tremon longko ñi nieael. Kom feychi dungu mütrümtumekeken wenu mapu, asul wenu mu. Müley ta wenu lukutun, wenu lukutun. Ahí nomás, Marcelo. Iñche ta kisu ta trekatuyawlan, eymi ta chuwayiñ yawlan, llowimi ta dungu ta Chaw Ñuke felimi, welu po man küme felepe, ñi püñeñ küme felepe, pu choyün mülelu, feleparküñma ñi üllcha ta küme felepe, ngenodungumepe ñi felen, ka tüyeñma ka felepay, füreneafimün chaw engu ñuke engün. Gracias, gracias, mañum.